کہ ای نما میزبان یوسف رئیسانی۔ اینو 5 اپریل براہوئی کلچر ڈے نن منائفنگ ٹی ان گڑھی خیرو شہر ٹی۔ داڑے ننا نوجوان آک، ورنا غاک اور پیرنگ آک نن تو اوارو۔ ببو اوفتے تو حال حوال اس کینہ، اینو نا کلچر ڈے نا حوالے ٹ او انت پارہ۔ ہمو سلسلہ اٹ نن گڑھی خیرو ٹی اینو براہوئی کلچر دھام دھوم اٹ ملائفینن۔ کنا ہندا پیغام ءِ براہوئی ایلم تے تینا ثقافت، تینا کلچر ءِ دا ملائفیر دہن کہ ہر قوم نا تینا ثقافت ارے، ننا براہوئی نا اسہ ثقافت، اسہ پہچان ءِ۔ ہندا کلچر ڈے آ نن اینو بھاز خوش ان، عید ئنا اینو خوشی آن بھی زیادہ ننے دا خوشی ءِ۔ امید کروٹ ایلم آتان کل آ تینا بھاز جوش و جذبہ اٹ دا ملائفور۔ براہوئی ثقافت نا دے، ثقافت منائنگ نا ہرا منانو، اوفتا قوم نا تہذیب ءِ، ننا متکنو تہذیب سے مہر گڑھ نا تہذیب ءِ۔ اینو ہندا ننا 5 اپریل کلچر ڈے، ثقافت ہرا ملاغان ہمو قوم زندہ مسنو، ہرا قوم نا ثقافت اف، او موئل نا مثل ءِ، کھینگ نا مثل ءِ۔ ننا دستار ءِ، ننا تینا ثقافت ءِ، ننا تینا شہر ءِ، ننا تینا ڈغار ءِ۔ مہر گڑھ نا مرے یا ہراڑے مرے، براہوئی ثقافت نا اجاگر کننگ نا مقصد ہنادے کہ نن تینتو اوار ان، اسٹی۔ ننا سلوگن ہنادے، اسٹی، ایلمی، اواری، محبت ءِ پیار۔ نن ہر قوم نا خیال ءِ کرینن، ہر قوم نا ننا خیال ءِ کرینن، محبت کل تو نن اوار ان۔ پیرو تو نن سندھ نا راہکو، نن سندھ تو ننا محبت ءِ، پاکستان تو ننا محبت ءِ، ہمیشہ براہوئی قوم پاکستان ءِ سندھ نا خیال ءِ کرینو، ہر خذمت ءِ کرینو۔ اینو اسٹی، اواری، ایلمی، نن پورو قوم نا بندغ آکو گزارش کینہ کہ نن تو یکجہتی طور اوار کرو۔ ایلو شار نا ایلم آتا دا اسہ سخاوتی ءُ دے اسے۔ ننا کوشش ءِ صدی، ہزار، مطلب، سال اسکان ننا دا سخاوت مرے۔ دہنکہ بلوچ آکو، سندھی کو، پشتون آکو، او تینا سخاوتی ڈے منائفرہ۔ تو ننا بھی کوشش ءِ کہ ہر سال نن تینا سخاوتی ڈے منائفون۔ پدنا چکر ہم ننا بھلو کوشش اسے، ہنداتے گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ لاک ڈاؤن ءِ انت کرے تو ہموٹی نن تینا، مطلب، سخاوت ءِ منائن کتون۔ دا چکر ننا بارانی نا ایلم آک بسنو بھلو دنیا بھرپور۔ ٹی براہوئی قوم ءِ نما انت اسہ میسج اس؟ ای تینا ایلم آتے ہندا، مطلب، میسج ءِ کیوہ کہ اسہ ایلو تو محبت تخبو، کوشش کبو کہ، مطلب، اسہ بدی سے مرے دہنکہ گڑھی خیرو ٹی ءِ، استا محمد ٹی ءِ، شہداد کوٹ ٹی، لاڑکانو ٹی، سندھ ٹی، بلوچستان ٹی گڑا، مطلب، ہندنو بلوچ آک ہم ننا ایلمو پر او ہندا انت ءِ کیرہ کہ بھئی براہوئی بلوچ ءُ۔ نہ، براہوئی اسہ متکنو قوم اسے، بلوچ ننے آن کو پیہنو بتنے، پر او ہندا انت ءِ کیرہ اوفتے تکلیف ءِ۔ اوفتے پاوہ بھئی مہربانی کبو ننے آن تکلیف کپبو، نم ننا ایلم کورے، پر نم دہنکہ بلوچ کلچر ءِ منائفرے تو ننا مسہ قوم اسے، زندہ قوم اسے، نن تینا ہر سال آ تینا انت ءِ، مطلب، منائفنہ۔ اینو نا دے مبارک و دے اسے، بالخصوص ننا براہوئی قوم کہ 5 اپریل براہوئی کلچر ڈے نن ملافنگ ٹی اُن گڑھی خیرو شہر آن۔ ای تینا براہوئی قوم ءِ دا گڑھی خیرو آن شروع مرے، دنیا نا آخری کونا اسکان ہراڑے کہ بھی اریر ننا براہوئیک، اوفتے اینو نا دے مبارک مرے۔ اور ای تینا ایلم تے اینو نا دے اٹ پر امن رہینگ نا کوشش کرفیوہ اور پاوہ تا کہ اینو سلامتی نا دے ننکے اور ننا قوم براہوئی کے اور امن اور سکون نا دے ننکے۔ اور تینا ایلم تے ہندا ای گزارش کیوہ کہ بدھی نا ثبوت ایتر اور زیادہ سے زیادہ دا پروگرام ٹی اوار مریر ننتو۔ کنا ایلم تان ولدوار نا گزارش ءِ کہ بدھی، ہمو قوم آتا مثال دنیا تیک اور دا زمانہ ہمو قوم آتا مثال ءِ تیک ہرا بدھی اٹ رہیرہ۔ نما مونغانے پوری دنیا نا جاگرافی اور ہرا قوم آک بدھی ٹی رہانو تو ہمیشہ کامیاب و کامران مسنو۔ ہرا بدھی ءِ الانو، تین پہ تینی ءِ الانو، نیست و نابود مسنو۔ دا دنیا غان اوفتا نام و نشان ختم مسنے۔ لیکن اسہ چنکو نمے اسہ ہیت اس پاوہ کہ نم داسہ ہبو کہ ترکی والا تے ہبو۔ اینو تینا او ثقافت ءِ ظاہر کرنگ ٹی ءُ، تو دنیا اوفتے خلنگ ٹی ءِ کہ ہرنگ ٹی ءِ کہ انت مس دافتے۔ لیکن ای نمے تینا ایلم تے کھلے، ہندا پیغام ءِ تیوہ کہ ہمیشہ مسلمانیت، بدھی، محبت، امن اور پیغام اٹ رہبو۔ سودا ماننا، بزگلو شواننا، منزل و دیندار تو زیبا گداننا۔ سودا ماننا، بزگلو شواننا، منزل و دیندار تو۔ جی ناظرین آک، نم داڑے ننا ایلم تا ہیت آک ءِ بنگرے، اوفتا ہندا پاننگ ءِ، ننا ہندا میسج ءِ براہوئی کلچر ڈے نا حوالہ اسٹی، اواری، ایلمی۔ نن ایلو قوم آک ءِ ہندا میسج ءِ ایتنہ کہ بھئی، نن براہوئی ہزارہ تا تاریخ اس تخن، ہزارہ سال متکنو ننا تاریخ اسے۔ امر نم ایلو قوم آتا کلچر ڈے منافرہ، امر نن سندھ ٹی داڑے کلچر ڈے، سندھی کلچر ڈے ملافنہ، پشتون آک ملافرہ۔ تو ننا براہوئی کلچر ڈے نا حوالہ ٹ ہم کس ءِ اعتراض مف۔